Co chcioł Bercik? Terŏz jeszcze jedna geszichta, kerŏ genau pokazuje richticzno babsko natura. A było to wszysko tak. Wylazła baba na ôdwieczerz przed chałupa. Blank po leku pokranckała sie ku dźwiyrzōm ôd zegrody. Podciōngła ci te swoje silikōny i styrcy, i festy ku tymu medikuje. Można fto przijdzie cestōm kole mojij chałpy? Abo i niy. Doczkōm chwilka i spomiarkuja sie, eźli fto bydzie coś chcioł ôdy mie. Abo i niy. Styrcy i filuje, filuje i styrcy. Ale niechaj żŏdyn sam niy tōmpie, ôzglōndo sie, wytyko gowa za ôgrodzyń, nic. A cnij sie, ôby przi jŏdle haweflokōw bez ômasty. Je, ftosik depce, fto tyż to może być? Można ftosik, kerego znōm? Abo i niy. Można bydzie cosik ôdy mie chcioł? Abo i niy. Gawcy, ale skuli tego, że niy mŏ przi sia breli i tak wiela niy dojrzi przed śmiywkiym. Można tyn ftoś przijdzie ku mie? Abo i niy. Kej przijdzie, to sie go spytōm, co chce. Abo i niy spytōm. Bydzie chcioł powiedzieć, to sōm rzyknie. Niy bydzie chcioł powiedzieć, to jŏ niy byda przeca tako wrazitko. Idzie Bercik, tyn ôd lasa, tako cielepa i ślimŏk. Ciekawość. Spytōm sie go, kaj depce. Abo i niy. Można bydzie chcioł powiedzieć. Abo i niy. Doczkōm, aże dōńdzie. Bercik dokuloł sie, ôstoł stoć przi sztachetach, gawcy sie babie genau w ślepia. Ciekawe, co ôn tyż chce. Spytōm sie go. Abo i niy. Bydzie chcioł powiedzieć, co chce, to powie. A kej niy, to niy. Bercik ôzewrził dźwiyrka, wlŏz rajn na plac, wyżynōł wespa, kerŏ kole niego furgała, stanōł se kole baby. Ciekawe, wlŏz na mōj dwōr, a jŏ niy wiym, co chce, spytōm sie go. Abo i niy. Bydzie chcioł powiedzieć, co chce, to rzyknie. A kej niy bydzie chcioł, to niy. Jŏ tam tak po prŏwdzie to niy musza tego miarkować. Pōdź, babo, ze mnōm do kōmory, gŏdŏ Bercik, i bierze ci jōm pod parza. Ciekawe, po kigo dioska ôn chce, co bych z nim pōmajtała do kōmory. Spytōm sie go. Abo i niy. Bydzie chcioł powiedzieć, to powie. A kej niy, to niy. Bercik wkarycoł sie za babōm do kōmory, chyciōł jōm za ôgiby, kozoł ij sie gibko seblykać. Ciekawość. Bercik trzimie mie za pōłrzitki, koże sie seblyc. Spytōm sie go, po jakiymu mōm ściepnōńć i zŏpaska, kiecka i ku tymu cycynhalter. Abo i niy. Bydzie chcioł skŏzać, to powie. A kej niy powie, to niy. Bercik ciepnōł baba na prykol, wlŏz na nia. Ciekawe, z wóli czego ôn mie swalōł na tyn prykol i wlŏz. Spytōm sie go, abo i niy. Bydzie chcioł powiedzieć, to sōm rzyknie, a niy bydzie chcioł, to niy bydzie gŏdać i szlus. Bercik, jak na richticznego chopa przistało, zwyrtnōł baba ze trzi razy, ôblyk se hymda, galoty i westa, majtnōł sie na piyńcie i wylŏz ze chałupy. Baba blank nazŏd sie prziôdzioła, wylazła przed chałupa, pociōngła już zaś te silikōny, stanōła, jeszcze rŏz pociepła te silikōny do gōry i medikuje. Weźrzyjcie ino, ludzie, jŏ ci sie na isto dalszy niy wiym, dalszy niy miarkuja, co tyn Bercik tak richtig ôdy mie chcioł. A wy wiycie? A i ta samo lajera. Baba styrcy, czeko, Bercik przyszoł, wlŏz ze tōm babōm do prykola, na ôstatku deknōł ci jōm sztepdekōm i gŏdŏ: Wiysz, po co jŏ sam do cia przyszoł? Niy, niy wiym, niy miarkuja, rzykniesz mi? Abo i niy? Rzykna. Kuknij, jak mi na tym mojim nowym zygŏrku blyndujōm cyferki. Aj, dziołchy, frele, baby samotne, wdowy, keby jŏ tak niy bōł żyniaty i keby mie sie tak chciało, jak mie sie niy chce. A jŏ już downij niy spokopiōł staryj prŏwdy i że je takie prawo Alzheimera. Nigdy niy ôdkłŏdej na jutro, abo na niyskorzij tego, coś już wczorej zrobiōł. Eugyn z Pniok.